Có ꞌnhung à, ꞌhướng ꞌmướng lai đó, dắt song pi ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMắn báy chảu ꞌnhung ꞌnớ. Báy hảư chảu ꞌnhung đó. Đảy được ꞌva. Khả ꞌmí, khả ꞌmí. Sao ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌna đa. Lo ai ơi, ꞌnhua ta ba ꞌnhung chăn sung đơng ai à. Ôi, ꞌhướng lai ꞌviến ai ꞌlẹ póng thong bớng đé hin ꞌnọng. Từ té ai ꞌlẹ pó hin lả, em ꞌnọng ꞌna há tô buôn khuôn, đeo đó ꞌnhính ꞌnhung ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ơi ꞌnọng. ꞌva ai báu ꞌteo ꞌtáng nắc ꞌtẹ ꞌchí báu thong ꞌpéng ꞌquá ꞌnọng nả. Ai ơi, ꞌva ai báu ꞌmá ꞌtáng cay ꞌchí báu pó ꞌnhung ꞌnọng. Ăn ꞌva bón du lịch in phóng chảu ꞌnhắng bớng hin đêm ꞌnọ ꞌchu ꞌchăn ꞌnớ ꞌcốn sương ai ꞌquá. Ăn ꞌva ai ꞌmá ꞌlé hin ꞌnhung ꞌnọng khảu đáo kẻm máy ꞌpéng ꞌcú hák ꞌmá chăng thái sửa. Lo ꞌva phưn khăn, lo ꞌva phưn lo ꞌcốn chăn ngắm ta, ꞌcứn đé ꞌchu ꞌchăn ơi ta đảy ai ơ. Chang tát. Ba ꞌnị ꞌnọi tô sia tai, ꞌluống ꞌcứn đé ꞌmí hák ꞌnớ. ai báu pó ꞌpéng quảng hưng, ngắm ba ꞌpéng ꞌchí kẻ ꞌcốn ꞌchí thảu. Ai ꞌmá ꞌlẹ hin ꞌnọng ꞌnhung ꞌnọng, ꞌpéng sáo ꞌnọi tuổi ꞌnọm đang sí đó đê ꞌnọng đa. Ai ơi, ꞌpéng ꞌcú ꞌnhắng lai síp hả pi. Lo ꞌva chăn sứa sáo ꞌnọi, té lo ꞌvới pi đảy đảy póng lả, báu ꞌmạy bé pay pay ꞌhướn ꞌcứn đé ꞌnhính ꞌnhung ơi ta đảy ai ꞌquá. Sia tó ai sáo ꞌchu pán ꞌnhắng sáo cắm ꞌcứn đé ꞌcốn chăn ꞌna ta đảy ai ơ. Pi ꞌnhính tảu. Dam ꞌnọng ta hé ꞌmá chang tô sia tai, sứa ꞌcứn đé ai ꞌnọ. sáo ꞌnhung ꞌpéng đó, pán ꞌnhắng ai é ꞌdệt chức tuồng. Lo ꞌva chức ghen, lo ꞌva tam khảu ꞌcứn đé hả, pán ꞌnhắng ai é ꞌdệt chủ tịch nẳng lo quốc hội. Nẳng xã viên ꞌmướng té lo ꞌnhính ꞌchăn ơi ta đảy ai ꞌquá. Hả ꞌva ꞌchu ꞌmự té ai sáo ꞌchu nhắn thong, đeo lo ꞌnhính ꞌnhung ơi, ꞌmóng lai ꞌviến sáo ꞌpéng ꞌcọ nhắn pó. Ꞌmá pó ꞌi lo ꞌquá ꞌnhung hính lả, lo ꞌva ꞌcốn khăn ꞌcọ du lịch nẳng, lo khái ꞌnị lai ꞌcốn tóm ꞌmí lo, bun ꞌpắn ai à. Ơ. Song cỏ. Sia hák ꞌcứn đé ꞌnưng ăn ơi, sam cỏ. ai sáo ꞌchu té ꞌcọ ꞌnhắng hin, té lo ꞌnhính ơi, sáo lai ꞌviến ꞌcọ hin nả. Ngắm ba ꞌpéng ꞌcú khảu đin ꞌhọ té ai ꞌchí pay sáo cứ hán ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng hák ơi ta đảy ai ơ. Song sương ꞌmá ꞌcứn đé ai ơi ta. Song sương ꞌmá ꞌcứn đé ai. Ngắm ba ꞌpéng ꞌcú pay cứ đin hán té pi ꞌchí pay sáo thong té lo ꞌquá ꞌnhính ơi, ꞌmá ꞌmen ꞌnhung ꞌpéng ꞌnhắng dú Việt Nam nẳng. Lo ꞌva ꞌchương lông phủ pi ai lo ꞌquá ꞌnhắng dú bản thẳm lán nả, lo ꞌva pên thơm. Lo ꞌva ꞌpéng ꞌcú chang khắp ăn nhắn bóng pên hú ăn đa ꞌquán ꞌchu ꞌchăn ơi ꞌcốn sương ai ꞌquá. Hô, ꞌmự ꞌnặn ai đảy pay ta tản ꞌcọ lỏm ꞌhướn ꞌpéng ꞌcọ chắng báu hế pứt ꞌnị ꞌnọng hák ai ơi, ꞌnọng ai chắng đi pứt sửa lả. Lo ꞌva bua ꞌnị ꞌmứng ꞌva pay sáo hua đông ꞌsín ꞌquá ꞌchu ꞌchăn ꞌquá ꞌcốn sương ai ꞌquá. ꞌChí ꞌnhắng thôi sửa ai bua nẳng ꞌtáng cay đưn háng ꞌnhắng ꞌváng ai ꞌvạy cang só té ꞌnọng đa ngắm ba ꞌmứng ꞌchí báu hên. Bang ai ꞌvạy nẳng ꞌhím ꞌhướn ꞌpéng, ꞌva ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí báu nhự, ꞌlẹo đảy ꞌcốn ꞌchạ ꞌná ta đảy ai ơ. Khổ thân tu siết ai, siêng thân ai ơi. Ngắm ꞌva ꞌchí báu ꞌtan tó ꞌla bua ꞌnị. ꞌTáng ꞌmáng lai chảu, ꞌlẹo đó ꞌnhính ơi, tháo ꞌva ꞌchu cảu. Tu ꞌpéng báu chứ au, ꞌmự ai bua ꞌtan, đa ꞌchu ai a, ꞌcốn sương ai ꞌquá. Ai săng ꞌnẹn, ꞌnhung ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ cuông chứ ꞌnhí lông ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng lả, lo ai ơi ta đảy ai ꞌva. Ơi, pi cu chắng ꞌhế ꞌmá ꞌtáng ta. Ai, ꞌluống tảu khắp ꞌmá ꞌnê, khổ ꞌnê ꞌnọng ơi ꞌnọng. Khổ. Khổ ꞌnê ꞌchí ꞌsớ ꞌdệt ꞌnớ, ꞌchí ꞌsớ au chảu online ꞌnớ. Lo té ꞌchạu, lo ꞌnhắng ꞌchương ai pay, té lo ꞌnhính ꞌnhung ơi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌpéng cu ꞌmá khai sửa ꞌkêng ꞌpéng cu. Ăn ꞌva ꞌchí ꞌváng sửa ai bua báu đảy ꞌtan, ꞌlẹo ꞌquá ꞌpéng ai ꞌquá. Chứ ꞌnặn ꞌpéng cu té păn ꞌnhắng ꞌdệt ꞌchương bản, ꞌlẹo ꞌva ꞌhụ ꞌpôi ꞌmứng ꞌhụ ꞌchưa ai bua ăn đe ꞌhụn păn ha ơ. Siết ꞌcọ ꞌnê ai ơ, sam ꞌcọ. Siết ꞌcọ ꞌnê ai ꞌnớ. Ơ, ꞌpéng cu ꞌchí ꞌváng sửa ꞌhịp săng ꞌnê ꞌnhính ơi, té ai ꞌcọ ꞌva dản ꞌtọ ꞌhịp ꞌchí mong. ꞌVáng sửa khong ꞌnọ ꞌcọ dản khong ꞌchí sau, ꞌcợn đảy hák ꞌpéng cu khai ꞌkêng sửa nẳng, đỏ ꞌkhạy ꞌnị báu ꞌchương ai bua, ꞌlẹo đỏ ꞌquá bun păn pi ꞌquá. Khong ꞌváng sửa ai bua ꞌtan, đỏ ꞌquám bản chiêu khắp ꞌlẹo ꞌquá ꞌnhính ơi, báu ꞌchương ai pay khắp in bản ꞌnê ꞌchoi ꞌhịp ꞌtay lăm đỏ ꞌquá. Ăn ꞌva ꞌpéng cu khai ꞌkêng hảư, ꞌtáng ꞌla Trung Quốc a ꞌnhính ꞌnhung át ta đảy ai ơ. Chắng ꞌhế ta. Bang siết ꞌnhá pay ꞌmá ꞌcợn ꞌnê, ai ꞌva ꞌcợn. Khổ. Hoặc lo ꞌpéng cu khai hảư, au khiêm bê đúc đúc ꞌva ꞌnọng lả. Ai ơi, ăn ꞌva lăng video khửn. ꞌChu ꞌmự ai ꞌnhắng ꞌchu theo dõi hả đé ꞌnê, ꞌnhính ꞌnhung ơi, ꞌcốn sương ai ꞌquá. Hoặc lo ꞌpéng cu khai pay ꞌtáng cay căm hẻng đá ꞌquá lăng bú bê nẳng, ꞌchu ꞌmự ai ꞌhụ theo dõi ꞌlé, uôn cá ꞌlơ ꞌcốn ꞌchăn ơi ta đảy ai ơ. Pi chắng ꞌhế ꞌmá chắng ta. Mết ꞌnhá, mết ꞌnhá ꞌchu ꞌchu ꞌnọ, dong ꞌcợn ꞌnê, ai ꞌva ꞌcợn. Khổ. Ai buôn ꞌchớ đảy ꞌmá sau đé lom bản, ꞌtọ ꞌnhính ꞌnhung ơi, dản ꞌtọ báu đảy ꞌtan ꞌtọ lả. ꞌLẹo ꞌva ꞌnhung ꞌnọng ꞌchoi ꞌhịp ꞌtay lăm, té ꞌlẹo ơi, ꞌquám chứ ꞌchu ꞌnhắng chứ đường, ꞌphướng ꞌnê ꞌnhính ꞌnhung ꞌnê bun păn pi ꞌnọ. ꞌQuám sương ꞌnhung ꞌnhính ꞌnớ ꞌnhắng sương sương cáu ꞌnặn ꞌnê, ꞌquám chứ lả lo ꞌkhạy ꞌnị. Ai bua ꞌnị ꞌcọ báu hón đung đưm ꞌmứng ꞌnê ꞌchu hák lả ꞌcốn sương lăng tăn ai ơ. Ơi, sương ꞌcợn ꞌmá đê lả. Bản ꞌnhính ơi, bản cáu chứ. Khổ. ꞌVa ai cai so té ꞌpéng cu đón hên ꞌnhính a ꞌnhính ơi, ꞌva hên ai cai ꞌtáng ꞌpéng cu đón nhự. Báu chứ ai lo ꞌchí pay lả ꞌnhung ꞌnọng pét Trung Quốc ꞌmướng Nam ꞌnọng ai ꞌnớ, sương pá ꞌpéng ai ꞌlán tản ꞌquám bản sương cáu té đô. Báu lứm sửa ꞌchu cáu lả, ꞌmự ꞌchạu ai ký ꞌcốn sương ꞌmứng ꞌnê ꞌnọng lả, ꞌtọ ai ơi ta đảy ai ơ. Ơi, cám ơn lả, ꞌlẹng ai ăn cứ sai ai ơi. Khổ, ai ꞌchí tốp pay đảy ꞌnhung ꞌpéng đang khả, ꞌmá ơ ꞌnhính ơi, ꞌchí ꞌtan sáư hảư. ꞌNhung ꞌnọng ꞌmứng súp thỉm té ꞌnớ ꞌchu ꞌchăn ꞌnớ ꞌcốn sương ải ꞌquá. Lăng đun ꞌmá ải bua ꞌnhắng ꞌchí tản, bái lăng so súp ꞌnớ ꞌnê ꞌchu hák đa, lỏ ꞌva ꞌcốn ꞌchăn sung ꞌlớng ải ơi. Ôi, ải ơi, chắng ꞌhê ꞌmá tản. Pam siết ꞌnhọt chaư hảư ꞌnhính căn đế, ꞌcọ ꞌnị ꞌnhính ꞌnọ. Tải ꞌquá. Chia sẻ ꞌnạ khiêm phải ꞌchoi của ét thôi ꞌnị. Sút ra ꞌnọ, căng ꞌnị ꞌnọ, ta phải ꞌchoi. ꞌNọi ꞌva ꞌnọi ꞌla ꞌnị ꞌmá ꞌchoi ꞌnị ꞌnhính ơi. Phải lỏ căng ꞌhêng. Đấy. Xít tải. Xít tải đâu, cái nào? Khổ pú ꞌnọi ꞌnị. Ôi, sương đài đó. Chả ai chăn bài ơi đó. ꞌNhính ơi, hưng ta mán bá hên, ngứa bá ai mưng bang thôi. Sia rau đế ai, ho chip nắng. Xã hội ꞌmự muôn ꞌmướng ꞌviạk yăn hăn hảư ꞌquá ꞌnạ, eng ai ơi. Sương đài đó, ꞌnhính Nhung ơi, ꞌcốn sương ải ꞌquá đó. Ô, bá ꞌhê ai ꞌhặc ꞌnhính, bá ꞌchư ꞌhê pay póng thong bản. Đa đê ai à, khót pi tả. Tổ tiên này ꞌhặc ꞌpéng au, xin ꞌnê pi à. Hăm bá au hua chaư bác bòn, ê ꞌquám đài thỏi. Sia to ꞌnhính Nhung ꞌnị bá rồi, bá ꞌhụ chip ꞌhụ tóp khăn ꞌquá mái ꞌquá ꞌnạ. Hua chaư ꞌnhính ơi. Sơi, sơi, bá bá ꞌnị đa, lỏ ải ơi, ꞌcốn tương sen ꞌmướng ải ꞌquá. Ôi, bá ꞌchư ꞌhê ải khăn ꞌcọ sa, đốm ꞌhướn dăm ꞌnọ. Đê hả ꞌnọng ꞌmá hỏng, thái pi chắng đê póng hên ải đa đê ꞌnọ. ꞌMá ta áng ꞌnới căm, pha đin ê ꞌcốn tóm ꞌháu. Cái ꞌnị ꞌháu đê pên chảu, pên bản ꞌnăng chứ tố căn. Thôi ꞌnạ ải ơi. Sơi, sơi đa, ꞌmá sương cơn đế ꞌchu ꞌchăn ơi ꞌcốn sương ải ꞌquá. Ôi, ải tố cá ꞌpéng, ꞌhê bá ꞌnhắng chứ té pi phủ. Xin ꞌnạ ải ơi, ô, sú ꞌnọng pang con tiệm xin ꞌnạ ꞌnạ ꞌnọ. Ải bá ꞌmưn ta ꞌmá ꞌcọ hên thăm, tai ꞌhụ hiẻo, ê bá sí ꞌquá pi ꞌmá kể, sú ꞌnọng ꞌcứn đau pái lăng. Hăn ꞌnạ ải ơi. Ô, ꞌnhắng chứ nẳng khót hên Nhung săng ải bua ꞌnhính ơi đó. Ôi, ngứa bá ải tô cá ꞌpéng, ngứa bá ải ꞌmứng đáp sia điêu. Pi chắng yảu, pi ꞌcứn ꞌcứn ta ꞌmá ꞌchí, ꞌnhính ꞌcứn ꞌmá ꞌhứ đế, ꞌnhính ꞌcọ mết ꞌnghế kin sia báu pay khắp, ꞌtoi ải tố ủ, đau đau, ải ơi. Sơi, sơi, ꞌnọng chăn đa, pua ꞌnị bá ép chăn ta, báu đa ꞌquá, ꞌhụn ꞌpắn pi ꞌquá. Tam hả kiêng khắp pay ꞌtáng bản. 40 sen phường, pay ꞌtáng ꞌmướng ꞌcọ 40 sen căm. ꞌNọng báu ꞌhụ pá nhẳm, pá đin ꞌnhắng pay thủi, báng sia đa ꞌnị, bá khai pay ꞌtáng căm, lỏ ꞌnặm ꞌmá đa ꞌnị, ải ơi. Sơi, sơi, xin té đa, ải ơi, ꞌhụn ꞌpắn pi ꞌquá. ꞌNọng ꞌcọ báu khai pay ꞌtáng pha ꞌnặm té, ꞌnọng ꞌcọ báu khai pay hảư ꞌtáng ké ꞌnặm uối. Báu khai hảư ꞌchu kiêng ꞌna khiêm ꞌcốn đi, ꞌcứ đaư đế ꞌcọ báu ꞌmí pha đaư ꞌhụ, ꞌquám khắp ꞌnọng ꞌhặc đa, tai đăm báng dú đa ꞌnị đa. Nó ꞌnhính ꞌa bản cáu ꞌchương ꞌnhính ơi. Ô, sương đài đó, ôi ꞌmính ơi, ꞌcốn sương ải ꞌquá đó. Ôi, cắm ứn đa, bản tơm tham, kháo pi ơi, ꞌnọng sáo đảy. To ꞌnặn ꞌcọ chếp ꞌhụ kể, tó cản, ꞌquám đó bớ ꞌpéng căn ꞌmá cắm ꞌcứn ải đó hát tham kháo hả ꞌhướn. Pi khắp ỏng, phén pưn ꞌmá sú khó, nén tê hẳn đó đa, ꞌnhính à, ꞌcốn ꞌmá chơ điêu, ꞌnhính ơi. Sương đài đó, ꞌnhính Nhung ơi, ꞌcốn sương ải ꞌquá. Ôi, bá hưng tam pi kéng bươn, ꞌnọng ta đê kể ꞌcốn sia chảu. Đó ải ơi, ꞌmá hin bá. Bá Nhung ꞌnọng ꞌcọ hát thảu. Ké dáng, dai đó đế, pên sư ải chắng ꞌhê chắng mắt ta. Bái đoáng cáu khắp cơn đế ꞌnọ. Chắng ꞌhê ꞌmá chôm hắp. Pang hối ꞌcứn tao ꞌmá sứng ꞌcứn đế ải ơi. Khó ꞌnặn tin bá ꞌmí nê ꞌchu đa lang eng tía ꞌnọ. Mưa tốc mưa. Mắn đó chí chướn ải ơi. Mưa tốc bươn. Tính tên dăn thảu. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnhắng bá đê tau. Đó ꞌtoi bản ứn. Khắp au đơi tê hẳn đó đa. ꞌNhính bản cáu ꞌchương ꞌnhính ơi. ꞌPéng cu té bang sửa kiêng té hưng hiết ải bua mom té đa vay ꞌhặc ơi. ꞌNhắng ꞌcọ bá ꞌmí phaư khé tả. Tai đoáng cáu khắp ꞌcọ bá ꞌmí phaư chết chảu. Đế bản chiêng chứa ẩu. ꞌCọ bá ꞌmí phaư khé pha ꞌquám ꞌmá ủ. ꞌNọng ꞌcọ bá đê pay ỉn. ꞌToi bản ỉn. Khắp au đơi tê hẳn đó ải ơi. Sơi sơi đa ꞌmá sương cơn đế hả sai nén tia. Chí pay ꞌtáng đaư ꞌnhính ꞌcọ ꞌnhắng đê ꞌnhắng cái ải ꞌnạ. Tai đăm bá. Pi ꞌchu ꞌcọ bá đê nhin sương ꞌquám tê nê ải ơi ꞌnọ. ꞌNọng ꞌcọ pên té ꞌnọng hát thảu, vai thảu, ké dáng vai ải cắp ꞌnhính ꞌcọ bá đê xính đó dú ꞌpéng căn hôm nén ꞌcọ hỏi. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnhắng đê bắt dú nẳng, ꞌcọ đó ꞌquám bá, khó khó đa ꞌnị eng ải ơi. ꞌPéng cu té bó ban, té chiêng bó mắt chả, nó ꞌquá ꞌnhính ơi, bun pan ải ꞌnọ. Ải ꞌmá dam ꞌnhính, tưa điêu ꞌnhắng đư ráp chả, bắt tô hót yảu. ꞌNọng pay khắp ứn. ꞌToi bản, ꞌcọ ꞌnhắng nỉ hô ꞌquám hả, ꞌmứng ꞌnị ải ơi, bá hăm bá bá hên ải chả thỏi đài đoáng cáu khắp ꞌmá ꞌnạ pi ꞌnọ. Phải khắp đảy báu ai, cọ mi cốn tố muôn quám sương đó qua ai ơi. Pay đảy hăng sổ trang ơi, pay chuột chu cán bộ, cốn chăn đi sưa đó qua ná. Ai ơi. Siết sùm có ai chu đà cốn sương ai qua. Quám pa ỉ, ai chàng hè má chàng ba, xưa cơn đi ai ơi. Quám pa xưa ai chàng ba, bà chàng ba xìa ra. Cơn đi ai à, ai mưng tàu. Hai ca pay sáo nhính nhung tang lở hư bắn đế ha, hè ba pay sáo nhính nhung túc bàn tàu. Cái hè ba hên giờ. Hè ba pay sáo nhính nhung túc mướng nửa mướng nắng đó, cái giang đảy pay sổ dịp tiền cán bộ. Cơn đi ai ơi. Pưa báu đảy pá tản tố chiên nhính nhung buôn khuôn năn đó. Pi chẳng hè má pa bổ. Quảng tông hà mắn sướng phép game trời. Cơn đi ai à, mưng cán tên cốt ó má đuống đời. Mưng chẳng hè má lắc ta ai bắn đổ. Mưng ơi, mưng chẳng hè trang khắp ổ. Hến ta cứng cao má sướng. Hè bà đuống nghi thường nhưng nó, có dường hè chứ sao bên chủ tịch tỉnh sao bà. Non ai ơi. Sơi sơi đa má siêng cơn đé há bun pắn ai qua. ꞌLuống lo ꞌí ꞌmá ꞌlam ꞌhính ꞌnớ, ꞌcứ ꞌdương so pên công an hé ꞌmướng hiêm bả. Ai ꞌva ꞌhính ꞌquá ꞌchí lo tả. Cắp ꞌnọng ꞌnhung chính tiếng đổ ꞌnặn lo ꞌsịn ꞌnớ ai ơi. ꞌSới ꞌsới ꞌmen đỏ đà ai ơi, hên ꞌpéng quảng hưng ngắm ꞌmá thong ꞌpo ꞌtẹ ꞌna. Hiêm bả ai ơi, ꞌluống hạc căn băn ꞌtáng đắc ꞌchí tính săn, đắc đê hák ꞌtáng giáo pi ꞌcọ ꞌchí tính săn đắc đê. ꞌChớ đa ai thứng ꞌcoi ké hả, phá ꞌquám ꞌmá ủ. ꞌPi đính tảu, tam ꞌnọng ꞌcốn thong cang ꞌtáng ꞌnhung ơi, ꞌchí ꞌcọ ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí tảu. Kéng ꞌchí đính ꞌlam ai đa đê hua chaư ꞌnhính ơi. ꞌChớ ai ké hả, ꞌmứng ꞌcứ ꞌva ꞌcứ cắm hiểm kỉ ꞌnê ꞌnhính ꞌnê, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌquá. ꞌPưa ꞌhế ai ꞌmứng dú đắc đa ké hả, phá ꞌquám ꞌmá ủ. ꞌNọng ꞌnhắng bát ꞌnụ ꞌnặn, cá ꞌlo pên hám đường ꞌlống ꞌnê ai ơi, ꞌpưa pên chếp ꞌlo, ꞌpưa dang dạy, cá ꞌlo pên sảy, ꞌtẹ ꞌpưa dang đường. ꞌNhính ꞌnhung ꞌnị đảy pên đường, ꞌtẹ ꞌchí piu ꞌquám sương ai bua chảu, sáng đắc ꞌva ai ơi. ꞌCọ ꞌnặn pên báu ꞌmí ꞌnê ꞌnọng đa, lo ai a, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌquá. Đảy ꞌtố cắp ai ꞌlo pên chếp ꞌnọng ꞌchí bang ꞌvạy ꞌlo ai ơi, pên sảy ꞌnọng ꞌchí bang sia. Hé ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí pên đi ꞌpộ đang, pong ꞌpôn pháư ꞌtẹ ꞌlo, ꞌchí nháư khửn chăn khăn săng ꞌtoi ai bua, ꞌmứng ꞌva ꞌtẹ ꞌlo hua ꞌcọ ꞌnhính ơi. ꞌSới ꞌsới ꞌmen đỏ đà ai ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌquá. ꞌNhính ꞌcọ ngắm ꞌchí pên pha đi đón đeng ꞌnọm đương ꞌnán thảu. Săng ai ꞌva ꞌtẹ hẳn ꞌlo ai ơi, cắm ơn ai a ꞌnặm dá dún ꞌmá đom cảu. ꞌNặm dá thảu ꞌchí ꞌnị dá ꞌlo ꞌluống hua ꞌnhính ꞌnớ eng ai ơi. ꞌSới ꞌsới đa ꞌmá siêng cơn đé há bun ꞌpắn ai ꞌquá. Hăm ꞌva ai ơi, cắm ơn ai ꞌnớ, khay ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí nả đeng đao ꞌnưa mai săng ai ꞌva ꞌlo, ꞌnọng ꞌcọ đương ꞌchớ ꞌchí đảy thái sửa. Bun khăn ꞌmá khắp kẻm ai ꞌtẹ ꞌlo đa. ꞌNhính a ꞌchu cáu ꞌchớ ꞌnhính ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ai ꞌchí lón hả, sáo lé thong ꞌpo đa đe ꞌnhính ꞌnhung ꞌnớ, bun ꞌpắn ai ꞌnớ. ꞌMí hăng ꞌvạy song ꞌháu ꞌcoi ꞌtố tứm ꞌnớ, ꞌnọng hák ꞌvạy. Kéng ꞌchạ ꞌpưa tóp khăn ꞌquám ꞌcọ ꞌnớ, so ꞌtó ăn ꞌcọ đi chón dáng thùng quà. ꞌTố ꞌhọt ꞌlị, tam hăng ꞌháu chắng ꞌcoi ꞌtố ꞌmuôn cau đăng ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ ꞌnén ꞌnhính ơi. ꞌSới ꞌsới ꞌmen đỏ đà ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnớ. ꞌNớ tao ꞌnớ, tao ꞌnớ.